Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi pĭ hlŏng lar. Anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, ñu dŏ mơ̆n tŏm ih. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm anŭn, Yêsu Khua nao pơ kuan Tia hăng Sidôn. Anai hmâo sa čô đah kơmơi čar Kanaan tơbiă mơ̆ng kuan anŭn, ur kơtang hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, Ană Dawid, pap ñai kơ kâo đa. Yang ngă tơnap đơi kơ ană dra kâo. Samơ̆ Yêsu Khua ƀu laĭ glaĭ ha boh ôh. Ƀing čuăt tui rai jĕ hăng kwưh Yêsu Khua: Ih brơi ñu nao bĕ, yua kơ ñu ur nanao tui tơlơi ƀing ta. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Kâo tuh pơđar nao kơnơ̆ng kơ ƀing triu rơngiă amăng sang Israel đôč. Bơnai anŭn rai kơkuh kơ Yêsu Khua hăng laĭ: Ơ Khua, gum brơi kơ kâo đa. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ƀu hiam ôh mă ƀañ ƀing mơmuai glŏm brơi kơ asâo. Ƀơi yă anŭn laĭ dơ̆ng: Yơh, ơ Khua, samơ̆ asâo tui ƀơ̆ng aru čar lĕ mơ̆ng grê pô sang. Anŭn Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ bơnai anŭn: Ơ mô̆, prŏng biă pran ih đaŏ gưt, jing bĕ tui ih kiăng. Mơ̆ng mông anŭn, ană dra ñu suaih laih. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ tơlơi hiăp Khua Yang Adai amăng hră ơi Matthêô čih glaĭ brơi ta amăng hrơi Khua tal 20 amăng thŭn đaŏ. Hră ơi Matthêô hrơi anai, ta ƀuh lĕ Yêsu Khua ñu nao pơ kuan Tia hăng Sidôn. Hmâo sa čô đah kơmơi, ană Kanaan, tơbiă mơ̆ng kuan anŭn, ñu ur hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, Ană Dawid, pap ñai kơ kâo đa. Yang ngă tơnap đơi kơ ană dra kâo. Sa čô đah kơmơi Kanaan, či laĭ sa čô pô ƀu hmâo đaŏ. Samơ̆ hrơi anai, ñu nao bưp Yêsu Khua. Ñu rơkâo Yêsu Khua: Ơ Ană Dawid, pap ñai kơ kâo đa. Ană dra kâo yang sat ngă tơnap đơi. Ñu đaŏ gưt Yêsu Khua jing pô hmâo kơrưh, thâo đuaĭ lui tơlơi yang sat, thâo pơsuaih kơ ƀing pô duăm ruă. Kơrưh anai lĕ kơrưh mơ̆ng Khua Yang Adai brơi. Sa čô pô ƀu hmâo đaŏ, samơ̆ đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Ta ƀuh lĕ lơm Yêsu Khua ƀu hmâo hiăp pik hăng ñu, ƀing pô čuăt tui. Lơm hơmư̆ pô anai ur rơkâo, ƀing čuăt tui rai nao hăng Yêsu Khua, rơkâo Yêsu Khua pap kơ pô anŭn, yua kơ ñu ur, ñu laĭ nanao. Yêsu Khua pap kơ ñu. Yêsu Khua laĭ anai: Kâo tuh pơđar nao kơnơ̆ng kơ ƀing triu rơngiă amăng sang Israel đôč. Bơnai anŭn laĭ hăng Yêsu Khua: Ơ Khua, gum brơi kơ kâo đa. Yêsu Khua laĭ mơ̆n: Ƀu hiam ôh mă ƀañ ƀing mơmuai glŏm brơi kơ asâo. Lơm laĭ tơlơi anai, Yêsu Khua mă mơ̆ng tơlơi hiăp ƀing ană Israel juăt hiăp hăng ƀing ƀu hmâo đaŏ. Yua kơ ƀing ană Israel, ƀing ƀu hmâo đaŏ, lăng kơ ƀing ƀu hmâo đaŏ ƀơi čar Kanaan. Ƀu yom ôh. Ƀing gơñu ƀu gŏp gan ôh. Ƀing gơñu kah arăng ƀing asâo. Yua anŭn yơh, mơ̆ng ñu ƀu hmâo dŏ jĕ, ƀu hmâo ngui hrŏm, ƀu hmâo hiăp pik hăng ƀing gơnun. Yêsu Khua mă mơ̆ng tơlơi anai, đah mơ̆ hiăp hăng yă đah kơmơi Kanaan anai. Ƀu hiam ôh mă ƀañ ƀing mơmuai glŏm brơi kơ asâo. Ƀañ anai lĕ ƀañ ƀơ̆ng, ƀañ anai cũng chính là tơlơi hiăp Khua Yang Adai brơi kơ mơnuih mơnam ta ƀơi lŏn tơnah anai mơ̆n. Ƀơi yă anŭn laĭ dơ̆ng: Ơ Khua, samơ̆ asâo tui ƀơ̆ng čru čar lĕ mơ̆ng grê pô sang. Ñu đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, ñu laĭ biă đah, ñu ƀu gŏp gan ôh. Samơ̆ ñu tui ƀơ̆ng dum aruh čalĕ mơ̆ng grê ƀô sang. Chính là tôm tơlơi hiăp mơ̆ng Khua Yang Adai lơ̆m pơtô tĕp kơ ƀing ană Israel, ƀing ƀô ƀu hmâo đaŏ dŏ čum dar ñu thâo tui, hmư̆ hiăp kơ ñu mơ̆n. Tui ƀơ̆ng tơlơi hiăp ñu mơ̆n. Tui čơkă tơlơi hiăp ñu mơ̆n. Ƀuh pran đaŏ gưt kơ ƀô anai, Yêsu Khua laĭ: Ơ mŏ, prong biă pran jua ih đaŏ gưt, jing bĕ tui ih kiăng. Ƀuh pran đaŏ gưt kơ sa čô ƀô ƀu hmâo đaŏ anai. Ñu laĭ hăng Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ hăng ñu: Ơ mŏ, prong biă pran ih, pran jua ih đaŏ gưt, jing bĕ tui ih kiăng. Mơ̆ng mơnŭn ană tơdra ñu suaih laih. Pran đaŏ gưt ñu pơklaih ñu. Pran đaŏ gưt ñu pơsuaih ñu. Pran đaŏ gưt kơ ñu hăng Yêsu Khua pơsuaih ană tơdra ñu. Yua anŭn yơh ta ƀuh lĕ lu wơ̆t Yêsu Khua lơ̆m nao ră pơthâo tơlơi kla pơhmư̆. Ñu pơsuaih kơ ƀing ƀô tơm ruă, ñu pơđuaĭ yang sat. Ñu laĭ hăng ƀing ƀô anŭn: Pran đaŏ gưt kơ ih pơklaih kơ ih, pran đaŏ gưt ih pơsuaih kơ ih. Hrơi anai ta hmư̆ hiăp tơlơi Yêsu Khua, hăng tơlơi bruă Yêsu Khua ngă brơi kơ sa čô ƀô tơdra, ană sa čô đah kơmơi Kanaan, jing sa čô ƀô ƀu hmâo đaŏ. Yua kơ mơ̆ng pran đaŏ gưt ñu, ñu pơtrŭn ñu pô. Ñu luă gŭ tŏ hiăp tơlơi Yêsu Khua. Ñu čơkă Yêsu Khua jing pô pơklaih kơ ñu, pô pơsuaih ñu, pô hmâo kơrưh ƀơi ñu. Yua anŭn yơh, ñu rơkâo Yêsu Khua pap kơ ñu. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hmư̆ hiăp tơlơi anai, ƀing ană đaŏ Kristô phŭn ta, ta hrăm tơlơi hơget, ta ngă tui tơlơi bruă hơget lơ̆m ta hơdip đaŏ? Hmư̆ hiăp tơlơi anai, Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta mă bruă ngă tui, ngă tui kar hăng sa čô ƀô ƀu hmâo đaŏ anai. Pơtrŭn pô ta ƀơi anăp Khua Yang Adai. Rơkâo iâu laĭ ƀơi anăp Khua Yang Adai. Iâu laĭ nanao, rơkâo kơƀuh Yêsu Khua anŭn. Mơ̆ng blung a anai, yă anai laĭ hăng Yêsu Khua. Yêsu Khua ƀu năng ai ñu, ƀu hmư̆ tơlơi hiăp ñu. Samơ̆ tơdơi anai, ƀuh kơ ñu rơkâo kơƀuh nanao hăng Yêsu Khua. Yêsu Khua ƀuh pran đaŏ gưt pô anŭn. Yua anŭn yơh Yêsu Khua pap, Yêsu Khua pơklaih, Yêsu Khua pơsuaih kơ sang anŏ ñu, ană ñu. Yêsu Khua čang kơ ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Ta ain ƀơi pran khăp Khua Yang Adai. Ta iâu laĭ nanao hăng Khua Yang Adai. Lu ƀing ƀô tui đaŏ, lơ̆m iâu laĭ, lơ̆m nao sang jơnum, lơ̆m mŭt hrŏm hăng khul, iâu laĭ hăng Khua Yang Adai. Ha wơ̆t, dua wơ̆t kơ ñu rơkâo kơƀuh Khua Yang Adai, ñu ƀu ƀuh bruă pơklaih mơ̆ng Khua Yang Adai pap kơ ñu, pap kơ sang anŏ ñu, ñu lui. Ñu ƀu hmâo jơnum, ñu ƀu hmâo iâu laĭ dơ̆ng tah. Yua kơ ñu nao, ñu čang sô, čang ĕp kơrưh Khua Yang Adai đôč. Samơ̆ Khua Yang Adai amăng tơlơi hơdip Ană ñu Yêsu Khua rai dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, čang ba kơ ƀing ta nao tui jơlan kơ Khua Yang Adai. Čang kơ ta hơdip tui pran đaŏ gưt, mă pran đaŏ gưt anŭn lĕ hơdip hrŏm tom kơ ƀing pô rơbat tui Yêsu Khua rĭm hrơi rĭm hrơi. Yua anŭn yơh mơ̆ ta iâu laĭ gih jơnum. Tơl kơčăp ƀơi pran khăp Khua Yang Adai, ta kiăng iâu laĭ hmư̆ hiăp tơlơi Yêsu Khua. Sĭt nik Khua Yang Adai amra ƀuh pran đaŏ gưt kơ ta. Yêsu Khua laĭ hăng ƀing ta anai, tui tơlơi ñu hiăp hăng pô đah kơmơi Kanaan anai dơ̆ng: Pran đaŏ gưt kơ ih pơklaih kơ ih, pran đaŏ gưt kơ ih pơsuaih kơ ih. Rơkâo kơ Ama Adai pơpŭ brơi ƀing ta, yua Khua Yang ñu rai dŏ hrŏm tom ƀing ta. Gum kơ abih bang ƀing ană đaŏ, ƀing pô čơkă Yêsu Khua, ngă Khua ñu, ƀing pô čang hmư̆ hiăp tơlơi Yêsu Khua, pơtô tĕp ƀing ñu. Ƀing pô čơkă Yêsu Khua, ba jơlan kơ ñu nao, thâo gih jơnum, gih iâu laĭ hăng Yêsu Khua. Gih mŭt hrŏm hăng khul đaŏ, hmư̆ hiăp tơlơi Yêsu Khua. Iâu laĭ nanao, đah mơ̆ čơkă tơlơi khăp pap mơ̆ng Khua Yang Adai, lơ̆m ñu ƀuh pran đaŏ gưt kơ ta, lơ̆m ñu ƀuh kơ ta khăp kơ ñu, rơbat tui ñu. Rơkâo Yêsu Khua pơpŭ brơi abih bang ƀing ta dưi mŭt hrŏm pran đaŏ gưt anŭn kar hăng sa čô pô đah kơmơi Kanaan hrơi anai. Amen.